ए मम्मी। का जी? अरे, बजार चलइ थउ ना? हाँ, हाँ। आवा, चल जाए, देर होता। ठीक बा, हम तैयार हो जाई ना। अरे, का बताई, मेहरारू के सजना बजना कुछ समझ में आवत नाहीं। जल्दी क्यों? ठीक बा, ज्यादा बोला मत। हाँ, आवा, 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 खड़ा हई। हाँ, अरे बाप रे बाप, ये मेहरारून के नक्शा तो समझे ही ना आवत। 1 घंटा तैयार में, मेकअप में, अबे बजारो में उहे समय लगे। का बताई? हाँ? तू के हो? अरे भैया, के हो तू? टिंकू के माई। दादा रे दादा, तू टिंकू के माई है? ई का पहिने हउ? ई ड्रेसवा तू कहाँ पाई गयो? रोहित बहू से कहत रहे ना, हाँ। तो उन्हीं ड्रेस के दीनी। अरे भैया, तू कहाँ ओकरे चक्कर में पड़ गई हो? हाँ? अरे, उ जब से आए बे ना, पूरे गांव के औरतन के बिगाड़ के रख दे बा। उ फैंसी शहरी आ, तोरे से एक बस की ई सब कपड़ा ना हो। देखा, ज्यादा बोला मत, ठीक बा? अरे, ई ड्रेसे पे ई चोटी, गजरा। हाँ, ये सब बिगाड़ दी, सब बिगाड़ दी ना। हम बनाए बड़े कत्तो अच्छे से पहन पहन के आए थे। अच्छा, तू ऐसन काम कर, माँ भैया, माँ लल्ला, तू जा, का नाम, एका निकाल के साड़ी पहिने आवा, त चली हम सब बजारे। हाँ, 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 साड़ी पहने, बाजार जाओ, हम इसी में जाब बाजार। अरे, तो काहे का हमारी इज्जतिया डुबावे की कोशिश करत हो भैया? समाज का कही, लोग का कही, बतावा। समाज के हम ठेका उठाए हैं का? अरे, तू ना ठेका उठाए हो, लेकिन लोग कहीं फलनवा बहू कइसन कपड़ा पहने बा। लोग का कहे बा, हम कुछ ना माने। हम जाब, ऐसे जाब तो ऐसे जाब। ए भैया, जा, जा, कपड़ा, साड़ी पहन के, साड़ी पहन के। जा। हम कहीं अरे, तू बहुत साड़ी, जा, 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 साड़ी पहन के, जा, जा, जल्दी जा। हम लोग साड़ी ना पहने, ठीक बा? हम ऐसे चलब। अरे, तू ऐसे चलबू? हाँ। नहीं भैया, जा, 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 जल्दी जा। जा, जा। ना मनबो? नाही, ना मानब। ना मनबो? नाही, तू जा, तू साड़ी पहन के आओ। ना मनबो? अरे भैया। ना मनबो? का मानी बताओ, कुल तो मनबे करी, तो अभी चलो तो बाजार चलो। हम ए पेर भैया कपड़ा तो ना ले जाब तोका। काहे? लोग का कही? जब मोबाइलिया में हइसे देखो तो यूट्यूबवा में है। हाँ, ई मस्त बा, हई ड्रेसवा देखा, हई ड्रेसवा देखा। अरे उ लोग, नहीं। उ लोग, हम हीरोइन। पहले न तब का हो गेल तू, हाँ? ऊ लोग हीरोइन हईं, तू कौन हीरोइन हो? अच्छा, तो हम कौनो हीरोइन से कम हन का? नहीं, अरे, तू तो हीरोइन के, का नाम हो, दादी परदादी हउ, ठीक है, हीरोइन से कम ना हउ, ठीक ना? देखो, देखो, बोलो मत, बोलो मत। तू हीरोइन नाही, हीरोइन क दादी हउ, सोग्गा हउ, हेमा मालिनी हउ, तू का नाम जया प्रदा हउ, लेकिन जा साड़ी पहिने आवा, जा, जा, जा। देखा। जा, जा साड़ी पहिने आवा, जा। ओकर लागत हम साड़ी पहने जाब। अरे महाराज, अब का बताई लल्ला, ए आज बाबू। तो मैं ऐसे ही जाऊंगी। अरे काहे की इज्जतिया का हम डुबाओ तो कहाँ जाओ? कौन वो? कौन वो? अरे, अरे, जा तुम जा, जा। हम पगला गन है। रुको, रुको। साड़ी पहने, साड़ी पहने जाए। अपना मेहनत से यही मंगान है, साड़ी पहने खाती। तो मार देबू, त हम मान जाबइ। मतलब कब से कही तो है, नहीं समझ में आवत है। अच्छा ठीक भाई, लेकिन एक शर्त हो। का? पड़ाव पे चलब, जब हम रास्ता में बजारे चलब तो एक बात हमार तोका माने के पड़े। हम का? तोहार कुल कहा मानी थे। या तो 10 फीट आगे तू चलबू, या तो 10 फीट आगे पीछे हम चलब। या तो आगे तू जा त पीछे हम रहब, या तो हम आगे रहब, तू पीछे रह। 10 मीटर और अच्छा, अच्छा, ठीक बा। हाँ। ज्यादा बोला मत। हाँ, तो उहइ होइ चाहे, काहे से कि ना भइया, हम ना बताउ तू हमार मेहरारू हो। ठीक बा, ठीक बा, हाँ। चुप हो, ज्यादा बोला मत। चला, आवा, चल, चल। 10 मीटर आगे पीछे रह के ना। हाँ, सही, चला, चला आगे। चला आगे, चला। यार भाई, कहाँ के माल है यार, देख ले, दिमाग खराब हो गया यार। नंबर हमें चाहे, चाहे जैसे चला। अरे राजा भाई, का हो? यार बहुत खूबसूरत माल देखे, बहुत मस्त। जैसे। अरे हम लोग एकदम यार बेवकूफे टाइप है का, कि हम बहन बिटिया जाए तो ऐसे ताड़ जात है। यार, दिमाग खराब है, पहले इतना बिगड़ का तुम्हें बताई यार। यार, भाई चाहे जैसे यार नंबर दे। अरे यार। यार, समझा कर तू। अरे यार, एकदम महाबेहया आदमी हाथ गया तू लोग। किस बेहे यार? अरे भैया। साधु बने जाना चाहिए यार, सर। अरे तो राजू, क्यों बहू पतोह घरे की लड़की जाए तो तू सब ही ताड़ के नंबर ले पा। यार, चाहे जो नहीं चाहे। ला, आ गई नंबर ला। ये माल। माल ना, फोन नंबर चाहे। अच्छा, फोन नंबर। तो नंबर 7 से स्टार्ट है। 7 से? हाँ। बोला, बोला, बोला। गजबे टीम के क्षमता अपार, चमकी यूपी और बिहार। भैया नाम करता स्वर रगनी एंटरटेनमेंट।